أحسن ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانية قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñ ñaari waajur yi, di nuyu doomi Gambia yi fépp fu ñu mën a nekk si àddina si, di jël nuyoo bi di ci jiital His Excellency President Adama Barrow, di ko ñaanal jàmm moom ak ñi bokk liggéey bi, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñi nga xam ne waxtu wii seen yaram a ngi sutante, ñu nekk lopitaan, yal na leen Yàlla may wér bañ delluwaat ci seen biiri njaboot, di ñaanal ñi nga xam ne caabi leen féetee gannaaw, yal na Yàlla teggil leen nattu boobu noonu bañ delluwaat ci seen biiri njaboot, di ñaanal way-dawlu yi, di ci jiital suma papa Alhaji Moustapha Mbub, di ko ñaanal jàmm ca fa mu nekk ak képp ku fa fekk ak ñi ko fa fekk, di ñaanal suma yaay mi fi des, yal na Yàlla yokk fanam, dëgëral ko, may ko wér ci kanami njaboot gi ba ci kanam ak kanam. Di nuyu Oustaz Moro Kanaji mi nga xam ne moom laa dee bokkal jotaay bi, moom mi nga xam ne sëriñ daara la fii ci Brufut, di def si diine ji liggéey bu rafet, di ko ñaanal Yàlla. Di nuyu waa Fulbe TV ñi nga xam ne ñoom, ñun ñooy bokka programme bi saa yu nekk, di leen ñaanal jàmm, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mu daldi bàyyi Oustaz mu daldi nuyu. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yoo, mbe Alla tentu la subhanahu wa ta'ala, mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le jarita ka tentu. Wo koolaa, mbe kiisoo niŋ neemoo daani la Alla bulu ka a jindi ǹ na saabuñimaa annabiyomoo kaŋ meŋ keta Muhammad ti, aniŋ a la bundunkeelu, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ moo-wo-moo bulata i la ñiiñaa baaroo nooma fo janniŋ alikiyaama looluŋ siniŋ. Niŋ wo bota jee, mbe kontondiroo foloo la Soxna Amina Mbub ma, ate meŋ mu Al Insan Foundation la ñaatonkoo ti. Mbe a niŋ baara la a la katakuu kendoo, a la looñaa kendoo la misilimiyaa ye, aniŋ misilimoolu ye, aniŋ diina dinkiraalu to. Iyoo, mbe ǹ na kamera wumaanoo fanaa kontoŋ na, aniŋ i la Fulbe TV. Niŋ wo bota jee, mbe kontondiroo futandi la ǹ na bankoo president la. Ate le mu bankoo la ñaatonkoo ti, aniŋ a la dookuulaalu bee. Mbe diina alifaalu kontoŋ na, mbe aada alifaalu kontoŋ na, mbe bankudiŋolu bee kontoŋ na, moo-wo-moo too la, aniŋ moo-wo-moo kontoŋo la, Gambiya jaŋ, aniŋ Gambiya bankoo ye banta la, surtout moolu mennu ye a loŋ ko i ka bula porogaraamoo ñiŋ nooma, ka i la waatoo tiñaa, ka porogaraamoo ñiŋ foloo, ka a lamoyi. Mbe Alla daani la subhanahu wa ta'ala fo Alla se ǹ niŋ i bee joo baraaji maafaariŋo la, Alla se a ke m̀ bee nafaa ti duniyaa jaŋ aniŋ alikiyaama looluŋ siniŋ. Mbe Alla daani la fanaa subhanahu wa ta'ala, mbe naa ñiŋ porogaraamoo meŋ kumaasi kaŋ teŋ, fo Alla se a ke ǹ ye porogaraamu kayiramaa ti. Alla se mantaa beŋ je a foloo dulaa ñiŋ na ka taa bula a kumfaa dulaa to. Alihamdulillahi, Alla tentu fanaa, baawo ǹ sarata nuŋ ko Alla maa m̀ maabee la porogaraamu naalaa, a fele Alla ye m̀ maabee a la, alihamdulillahi, mbe naa duŋ kaŋ a kono. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah, Oustaz. Yal na Yàlla nangu ñaan yi. Jërëjëf. Tey nag, ñu fas yéene waxtaanee lu am solo, loo xam ne, Oustaz, suñ topic bi, dafa dee xaw a sax jox kersa pour di ko wax, muy topic yi lan? Kiñaan. Tey dañoo waxtaanee kiñaan, muy jealousy. Muy loo xam ne, wax dëgg Yàlla, man waxtaanee ko sax dama si am kersa, ndax dafa nekk lu rafet dara, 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 dara. Waaw, doon loo xam ne, wax dëgg Yàlla, feebar la, weddi suñ Borom la, amul njeexital yu rafet daal. Ba tax na man, liñ start programme yëpp mosuñ koo jël, waaye lu munta ñàkk la, te ñu ngi koo dund ci society, te it nit ñi laa déglu, dañ laa wax ne: "Lu tax doo leen waxtaanee lii? Lu tax doo leen waxtaanee lii?" Ndax xam nga doomi Aadama moom ñaareel toujours lu mu dund rek, dafa bëgg a waxtaanee ko. Xam nga, te it tamit mu doon loo xamante ne nii mun naa yedda nit. Comme Yàlla nattoo nañu ñuy toog wax, muy benn ñaari nit sax di ñu déglu. Lépp loo xam ne doomi Aadama ngi ko dund ci société rek, war nañ ko war a mun a waxtaanee. Waaye nekkul loo xam ne lu ñu jubal ci kenn la. Waaye dañoo wax pour ñun ñëpp ñu daldi ci jàngi. Oustaz, ma bugga laa laaj, kiñaan, nit Yàlla dimbale ko, nga soxore ko lim am. Nit bugg a dara, ngay fexe noo def pour bum ko am. Nit Yàlla may ko dara, nga bañ ko te teguloo ko fenn. Loolu lan la ci diine wax? Alhamdulillah. Soxna Amina, sa laaj bi am na solo. Am na solo lool. Lu tax mu am solo? Dafa bari suñ jamono bii. Te danger bu mu nekk dafa rëy tamit. Iñaan, boo gisee nit mu nekk nit ku iñaan si àdduna, danga koy yërëm sax. Moom du am jàmm si dundam, te alaxira tamit du am jàmm foofu. لا إله إلا الله. Waaw, loolu lu rëy la. Te Yàlla subhanahu wa taala dafa jaaxal si nit yu iñaan sax. Benn aaya dafa wax si Alxuraan. Yàlla dafa wax ne: "أتحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله." Mu ne, xanaa yéen dangeen iñaane nit yi di la Yàlla jox si jàmm si ñoom? Dangeen iñaane loolu? Xanaa dangeen iñaane? Comme wax bi, boo gisee, dangay xam ne Yàlla dafa jaaxal si seen mbir sax. Dafa ko jaaxal sax si seen mbir. Dafa jaaxal si seen mbir. Te boo gisee tamit, nit bu iñaane rek, dangay xam ne nit bi dafa bañ dogal Yàlla. Waaw. Dafa bañ dogal Yàlla. Waaw, dafa bañ dogal Yàlla. Nit, yow moomoo sa bopp. Keneen tamit moomul boppam. Moomul boppam, wallahi kay. Loo am, Yàlla moo la jox. Kii lu mu am, Yàlla moo ko jox. Dëgg la. Lu tax yow nga bañ loolu? Waaw, man dama ne weddi Yàlla la. Yow bindoo ko. Yàlla moo bindi kii. Yàlla bindi la, Yàlla jox la, mu jox kii. Lu tax yow nga bañ ko? Boo gisee Yàlla subhanahu wa taala, yonente yi ak rusul yi, ñoom bari nañ, waaye Yàlla dafa tànn juróom si ñoom, yoo xam te ni mu nekk ñoom ulul azmi min ar rusul. Mooy yonti Yàlla Nuux, alayhi salaatu wassalaam, yonti Yàlla Ibrahim, alayhi salaatu wassalaam, yonti Yàlla Muusa, alayhi salaatu wassalaam, ak yonti Yàlla Isa, alayhi salaatu wassalaam, ak suñ yonti bi Muhammad, sallallahu alayhi wasallam. Yàlla dafa tànn ñoom juróom. Ñoom juróom ñoo gën si yenn yonti yi ak yenn rusul yi. Lu tax loolu? Dëgg la. Yàlla moo ñu tànn ñoom. Te ñoom juróom tamit, Yàlla tànn yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moo gën ñoom ñeenti tamit. Te ñu nangul ko ko. Nangu nañ ko. Nangu nañ ko. Nangul nañ ko. Te danañ ko nangu. Te duñ mere si loolu. Moo tax Yàlla dafa wax si benn aaya, mu ne: "Walaqad faddalna ba'da annabiyina ala ba'din." Yàlla mu ne dafay gënal yenn yonent yi ci kaw ñeneen ñi, si kaw yenn yi. Dëgg la. Waaw. "Unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'din, wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila." Mu ne xoolal nit yi li la Yàlla, kii bi, xam na sama olof bi. Ekkati si seen kaw. Ekkati seen, waaw, jox leen daraja si kaw ñeneen ñi. Waaw, si kaw yeneen yi. Mu ne alaxira tamit, noonu la, loolu la gën a bari. Loolu la gën a bari. Comme suñ daraja yi duñ em si alaxira tamit. Du em, du em, du em, du em. Alaxira tamit. Moo tax Yàlla, da ngay, doomu Aadama, boo gisee sa morom am dara yoo xam te yow amoo ko, lu waral si yow da ngay ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Dëgg la. Waaw, loolu rek ngay def. Waaye bul nekk di ko sonal, di ko iñaane, di ko yéene lu bon si moom. Wala di ko fexe nga def lu bon si moom. Loolu lu rëy la. Képp ku def rek, da ngay xam ne doo am jàmm. Dëgg la. Da ngay nekk tardé, da ngay nekk ci gannaaw rek, doo dem ci kanam. Dëgg la. Ku iñaane du dem ci kanam, ci gannaaw rek lay dem. Oustaz, ku iñaan du doon sanga sax. Waaw. Ku iñaan du doon sanga. Dëgg la. Oustaz, kiñaan dafa nekk loo xam ne dafa yàq diini. Wallaahi. Kiñaan dafa yàq àdduna. Dëgg la. Kiñaan dafa indi meri Yàlla. Dëgg la. Parce que nit ki, su fekkee ne toujours yaa ngi iñaanee nit, gisatuloo li la Yàlla defal. Dëgg la. Nit ki, su fekkee yaa ngi dem ba iñaane nit, yow nelaw sax doo ko mënatee def. Yow jaamu Yàlla sax doo ko mënatee def. Mu àgga, parce que dangaa bàyyi xel nit ki, bàyyi ko xel ba yow sa dara sax du mënatee dem. Te képp ku gisut li la Yàlla defal, doo ko mën a santa. Te ku iñaan, kooku du mën a santa Yàlla. Parce que toujours du gis li ko Yàlla defal. Te àddina foog ngeen di nanguwante, nangulante. Ne li nga ko wax ne baaraam yi emut, kon fan yi duñ em, wërsëg yi duñ em, dara emut. Xoolal li nga wax loolu noonu, lu am solo loolu. Ne Yàlla moo tànn si yonent yi ñeneen ñoo xam ne daf ne gënal naa leen ci ñeneen ñi. Te man nangu sa wax ji nga wax ne yomal xiyaam, foofu la naka ëppalante yi di ëppee. Parce que Yàlla dafa def ñaata àjjana, mu am Firdaws, àjjana ay étape étape la. Wallahi. Dafa gën a foorante. Kon mu doon loo xam ne doomi Aadama bi, ustaas, danga war a daw kiñaan. Man dama dee toog ma ne man de, di xool kiñaan. Xaw ma naka la ko nit mun a amee, parce que dafa amul benn njëriñ si man. Weddi sa borom la. Li nga wax léegi la, weddi Yàlla la. Yow tey mayuloo sa bopp, kii mayut boppam. Indiwuloo fi sa bopp, kii indiwut fi boppam. Xañuloo sa bopp, kii xañut. Toujours damay wax ne nit ki, bu fekkee ne bi la Yàlla di isi fii tàgguwut la, ustaas, toujours rek damay baamtu si li Yàlla doon ne borom xel yi lay waxal. Gis nga nit ku am xel, kooku du añaan. Parce que yow koo xamante ne yow isiwuloo ko fi, àdduna dox daje la. Bi ko Yàlla binda tàgguwut la. Bu ko fi Yàlla jëlee du la tàggu. Kon kooku li Yàlla di def ci moom, lu tax nga ne du am? Te Yàlla dafa mun a ñaawle nag. Boo bañee nit, daf ko gën a yokka. Waaw waaw waaw, loolu la. Daf ko gën a yokka. Loolu la kay. Mu doon loo xamante ne nii jikko ju ñaaw la. Ku nekk war nga koo muslu. Man nee naa la, pour waxtaan ko sax dama taxaw ma ne xii, parce que dafa ugly. Dafa ñàkk iimaan. Dafa nekk loo xamante ne nii du jikko nit. Te am na nag ñu ko def. Am na ñoo xam ne dañoo iñaane nit ba fu ñu toog kooku du fa baax. Tey lan mooy indi yàqal nit ki ba bu rombee sax nit ñi ne kii nangam, yaa ngi ko iñaanee, bañ ko, xamuloo nooy def. Dangaa dem toog yàqat deram, wax ci mu wax yu ñaaw yoo xam ne. Du duñu em si yàqat deram sax. Dañoo nekk di ko liggéey ba di liggéey nit ki. Yàqu ko. Waaw waaw. Dee gis koo xam ne dafa dem iñaan, jël nit ki, dem ci sëriñ, defal ma ko nangam. Waaye kooku bu la ëppee boppa nag, ah non, dafa nekk loo xam ne dafa yàq àdduna. Yow sa bopp ngaa njëkk a yàqu balaa ngaa mun a yàqal nit ki. Mu nekk doomi Aadama, danga war a nangu dogal. Àdduna bii dama gisul, ustaas, lu fi jar iñaan. Te ñàkk a xel la sax, waaye bu ñu amee xel, képp ku am xel doo iñaane. Boo gisee nit sa morom am dara, yow amoo ko, yow tamit am nga yoo xam ne moom tamit amut ko. Dëgg la. Dangay gis nit mu am, mu bare kii bi, warsak muy am rek di am. Waaye yow tamit yow am nga wér gu yaram, moom tamit amoo wér gu yaram. Duñ gis loolu. Yàlla jox na la wér gu yaram. Yàlla jox na ko kooku kii alal. Yow li nga am tamit am na solo, moom tamit mu ngi soxla li nga am. Yow tamit yaa ngi soxla li nga am sax, moom lu mu am. Li nga am sax xamuloo ni mu amee solo. Wér gu yaram moo gën lépp. Ndaxte am na koo xam ne mu ngi am lu nekkat, lekk sax mu jàlla munu ko. Nelaw bu tëddee du ko mun. Leneen la, leneen la, leneen la, leneen. Waaye nit yi, te man sax, ustaas, li ma si gën a soof mooy, man dama naan képp koo xam ne ku iñaan la, ku jiital àddina ba ëpp la. Li ma dee wax ne yow foo xam ne bi ngaa ñëw indiwuloo dara, dangaa ngarti ngarti yépp ba mu bari, nga dajale ko fi, teg ko fi, dellu demaat. So loolu ana lu fi jar sa xorante? Yow nit ki, li nga war a ñeeyee nit kay mooy, man de ku ma gën a jege Yàlla, gën maa mun Alxuraan, kooku de dinaa koy xool ñee ko, wax dëgg Yàlla. Muy maa si dim ustaas gii nii, man ñooñu ñoo nekk sumay fans, dama leen di xool ñee leen, parce que foofu la nekk, foofu la nekk. Waaye daal mu nekk topic boo xam ne xeexee yéeme na, doy na waar. Parce que dafa dugga fu nekk nag, kiñaan gi fu nekk la dugga. Ci mbokka yi, ci dëkkandoor yi, ci société bi, xarit yi. Wujjay sax bu la neexee nga ne ngeen a xam iñaanante leen foofu, wante dafa am foo xam ne mbokka yi dafa dee dugga, fu nekk dafa dee dugga te daf ko fi jarut. Àddina moo jarut. Te gis nga bu duggee si wujjay, moo gën a danse sax, moo gën a dangerous. Moo gën a dangerous, comme moom dafay dem ba doomu yi sax. Waaw waaw. Yow boo demee ba am ba nekk borom njaboot, bu duggee si sa wujj yi, boo moytuwul sa doom yëpp dañoo yaxante. Dañoo yaxante njaboot. Te dañoo bañante tamit. Waaw, dañoo bañante. Parce que te yéen ñooy sabab bi. Wallaahi loolu lu rëy la. Lu rëy la de, lu rëy la de. Kenn yàq ko ëllëg xale yi. Loolu kenn jaru ko. Wallaahi wallaahi jaru ko. Dañ defate ne Yàlla emalewul wërsëg. Tey mun ngaa wujjante kii nii, nga am njaboot ki am, fekk Yàlla dafa bind ne kii dafa war a am njabootam mooy ëpp. Loolu dara nekku ci. Gis nga, jullit daal, oustaz, soo bëggee noppaleku nangul dogal yi. Parce que Yàlla mooy kiy dogal. Man li ma gëm mooy boo taxawee di iñaane nit, yow Yàlla ngay diiŋat, yow Yàlla ngaa challenge. Parce que kooku joxut boppam. Te ni ma ko dee waxee ne bari na lu nit boo bëgg a dee mënu koo am. Koo xam ne lu ndaw la def rek Yàlla joxoo ko. Yàlla mooy tànn ni kii laa jiital. Yow bu la neexee, bu la naxaree, kooku la Yàlla jiital. Te mënuloo fexe ba wàññi ko nag. Kon loo mënul dara danga ko bàyyi mu mun la. Man lii laa gëm. Suma maam loolu la di wax: loo mënul dara, bàyyi ko mun la. Dogali Yàlla mënuloo ci dara. En bu en Yàlla na sa teeñ yaatu rek. Benn saar da Yàlla daf ko wàcce si Alquran, mooy Suratu Yusuf. Waaw waaw waaw, Suratu Yusuf. Waaw, doy na sëkk pour doomu Aadama ñu bañ a iñaan. Wallaahi oustaz, wax nga dëgg. Moo tax kii bi, saar bi bu mu wàcce woon si Yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Mooy jamono bi dafa metti lool si Yonte bi, yéefar yi sonal ko. Ay yoo xamante ne ñu ngi koy dimbale, ñoom tamit ñuy génn àdduna. Mel ni ñoom na Khadija. Ñoom tamit am nga ñoom, moom tamit dafa nekk ku dimbale Yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye at bi ñu ngi koy wax Aamul Xuzni. Mooy naxar, kii bi, lu koy waxee sax? Jafe-jafe, aam bi mooy jafe-jafe. Lu koy waxee sax? Léeg-léeg damay can si, waaw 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 waaw. Waaw, muy jafe-jafe rek. Waaw, jafe-jafe dunda. Waaw de. Ndax déedéet, du jafe-jafe, mooy i ka a fo ñaa dii? Waaw, comme niikuyaa saŋo, niikuyaa saŋo. Ati naxar. Ok. Ati naxar, ñu ngi koy waxee si ati naxar, mooy saar bi si loolu la wàcce. Waaye bu saar bi wàccee rek, Yonte bi xelam dafa dal. Bu mu jàngee jaar-jaari Yusuf bi alayhi salaatu عليه الصلاة والسلام. Am nga moomu de, Yàlla dafa may papam Yusuf, papam Yakub daf ko may doom yu bari. 12 doom. Dëgg la. Te 12 doom yépp, kenn ku nekk bugg na pour mu doon papam si yonente bi. Waaye Yàlla kenn la tànn si ñoom, mooy Yusuf. Mooy Yusuf, dégg naa. Yusuf bu mu nekkoon xale, moom dafa daan gis ay jënt yoo xamante ni papam bu ko firee mooy won ni kii yonent la. kii wali Yàlla la, te dafay nekk yonent bi si ëllëg. Kii bi, ay makam bu ñu yëgee loolu rek, ñoom ñu mer si moom. Waa, xoli iñaan dugg leen. Xoli iñaan dugg si seen biir, Seetaan tamit jàppale leen si loolu. Ñu bañ Yusuf, te Yusuf deful leen dara. Dara, wallaahi. Ñu bugg koo rey sax, ñu bugg koo rey. Waaye gisoo Yàlla lu mu def? Wallaahi azim. Yàlla dafa dem ba jënne Yusuf si seen biir. Te ñoom seen bopp ñoo jënne Yusuf si seen biir, ñu bugg ko sànni ko, ñu dem sànni ko si teen. Yàlla jënne ko foofu, yóbbu ko Égypte, mu nekk kii bi, yonent bi foofu, mu nekk borom alal foofu. Mu nekk nguur foofu. Xoolal loolu. Te ñoom ñu ñëw fekk ko foofu. Boobu lu ñu mujjee de, dañoo mujjoo ruus. Dañoo mujjee ruus de. Moo tax iñaanante baaxul. Iñaan baaxul, oustaz. Mbir ñu ngi ko bàyyi si Yàlla rek. Yàlla moo yor mbir yi. Mbir yi si, Yàlla moo ko moom, moo moom mbir yi. Ñu bàyyi mbir yi si Yàlla. Oustaz, iñaan dafa bëri. Dangaa gis, ni nga ko waxee sànq rek, dangaa gis koo xam ne yow daf laa iñaanee, bañ la, te buñ ko laajoon tey lan moo tax, amut fu mu ko mun a sax teg. Bañ la ci li la Yàlla defal. Waaw, loolu moom mooy réer. Loolu mooy xol bu feebar. Man dama dee wattu suuf, ma ne ko man de àdduna, ma ne ko dama gisul lu fi jar iñaanante, lu fi jar soxorante. Man de gisuma ko. Bu la Yàlla mayee wér, santal Yàlla. Yàlla gémmiñ bu mu xar dina ci def peppa. Waaye bëri na si société bi, yàqante bi. Am na ñoo xam ne dañoo iñaane nit, dem liggéey ko, yàqal ko àddunaam. Am na ñoo xam ne dañoo iñaane nit, dem fuñ toog yàq ko, yàqa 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 ba kooku soo ko gisee sax yow doo ko bugg a xool. Te loolu yëpp lan moo ko indi? Xëy na am na loo amut, wala éega na foo éegut, wala am na daraja, wala mun na loo mun kese. Loolu weddi suñ Borom la, ustaas. Ñëwal ci Manding. Inshallah. Soxna si, bii kacaa ñiŋ kummaata baake. Kacaa ñiŋ meŋ ye a kummaandi wo le mu kuu le meŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa a fo, wo le mu ŋa moo jamaa le maa society ñiŋ kono, because kuu le meŋ ye a loŋ ko a warta society, a siyaata baake society kono. Yoo, a maŋ daŋ baadiŋolu dammaŋolu teemoo la, a maŋ daŋ siiñoolu dammaŋolu teemoo la, a maŋ daŋ kafuñoolu dammaŋolu teemoo la, hani musoolu mennu ye a loŋ ko i be dendiŋ kee la, a be teema le. Yoo, diŋolu fanalu mennu ye a loŋ ko i be dendiŋ faa la, mennu ye a loŋ ko faŋo i bee bota baa kiliŋ faa kiliŋ, a be teema. Wo le na kacaa ñiŋ mu kacaa le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaata baake. Nana maate dundi na porogaramoo kono, bii le mu keta luŋ foloo ti ka a dundi jee, bari alhamdulillahi, n kontaanta baake ka a dundi porogaramoo ñiŋ kono bii. Because kuu le meŋ ye a loŋ ko ñanta a kacaa la le, ñiŋ kamma ka ñoo hakiloo bulandi. Alla subhanahu wa taala a jaakaliyaata haasidoo la kuwo to. Muŋ ne ye a jaakalandi haasidoo la kuwo to? Aayoo to a ye meŋ fo Alkuraanoo kono, a ko: "أتحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله." Ko i ye, fo atolu hadamadiŋolu, atolu haasidoolu, fo ali be moo haasidiyaa la, moo meŋ ye a loŋ ko Alla ye fisamanteyaa meŋ Alla ye a dii a la? A ye jaakaloo sii la de, because ite hadamadiŋo niŋ hakiloo be i la, ite faŋo ye a loŋ ne ko i maŋ i faŋ daa, Alla le ye i daa. A koyita i ma ñaameŋ ko Alla le ye i daa, a koyita i ma wo le ñaama ko Alla le ye i ñoŋo daa. Saayiŋ wo to niŋ Alla ye i daa, ite la kuwo be Alla le bulu. Alla ye i tanoo daa, a loŋ ko i tanoo fanaŋ na kuwo be Alla le bulu. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye hadiisoo fo, hadiisoo meŋ ye a loŋ ko niŋ moo-wo-moo ye a karaŋ, i ye a fahamu, i ye a moyi, ite maarii dahaata i la baluwo kono. Kuu te soto la meŋ be ke la haasidiyaa kuwolu ti i la baluwo kono. Aduŋ kuu te i jaakali la fanaa. Kiilaa ko niŋ dindiŋo be a baamaa konoo kono kari 4, niŋ a ye kari 4 timma a baamaa konoo kono, Alla ka malaayikoo kii a kaŋ jee, a si a harijee safee, a ye a siyo safee. Niŋ a ñanta ke la kunnadiyo le ti walla a ñanta ke la kunnakuwo le ti, a si a safee. Bi maanaa malaayikoo ñiŋ, kabiriŋ moo-wo-moo be i baamaa konoo kono kari 4, kabiriŋ wo waatoo le mu Alla pareeta ite la kuwolu la. Ite ñanta ke la feŋ-wo-feŋ ti doroŋ, Alla ye a bee safee le, subhanahu wa taala. Aduŋ Alla la safeeroo, safeeri kuloo ye safeeri kuloo jaata le, kabiriŋ a ye safeeroo ke, kalaa cikata le, safeeri kuloo fanaŋ jaata le. A te tuutuu la noo abadaŋ. Alla ye feŋ-wo-feŋ safee moo kunna, a be wo damaa le soto la. Wo to niŋ kuu meŋ be wo alihaaloo ñaama, saayiŋ ite haasidoo, muŋ ne ka i duŋ haasidiyaa la? Moo meŋ ye a loŋ ko i maŋ a daa, kabiriŋ Alla be a la lañinoo safee la i maŋ tara jee. I be moo haasidiyaa la ñaadii le? Alla ye neemoo dii meŋ na, niŋ i ye neema je moo buloo kono, ite hadamadiŋo, meŋ mu i kaŋ waajiboo ti, i fanaŋ i ye droit soto le, walla i ye ñiŋ right soto le, i ye Alla daani a la neemoo ñiŋ siifaa la, walla meŋ siyaata ate faŋo la neemoo ti meŋ be i tanoo bulu. Bari ñiŋ i maŋ right soto puru ka a maarii haasidiyaa a la neemoo kaŋ. Haasidiyaa si jara i ye, i ye a maarii batandi a la baluwo kono, a si jara i ye i tara too tiñaa kaŋ dulaalu to, a si jara i ye i tara a kele kaŋ fanaŋ duuma la, kulloo to aniŋ bankee to. Wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Alla sookoo le mu, Alla maŋ lafi a la, subhanahu wa taala. Kantu i ka meŋ kele, a maŋ a dii a faŋo la, Alla le ye a dii a la. Ite meŋ foota, i maŋ i faŋ fondi, Alla le ye i fondi. Meŋ mu i kaŋ waajiboo ti, Alla meŋ ka diiroo ke, ate Alla daani, subhanahu wa taala, ko Alla ye a fo ñaameŋ: "Uduuni astajib lakum." A ko ŋa a daani, a ye n na duwaalu jaabi. Daaniroo doroŋ ne be ite kaŋ. Bari ñiŋ maŋ ke i kaŋ waajiboo ti i ye bula i tanoo nooma ka a fo Alla ye feŋ ne dii wo la fisamanteyaa to, nte maŋ meŋ soto. Ŋa wo le baŋ, ŋa wo le kontoroo, ŋa m baŋ, wo le ye a tinna m be a maarii hasidiyaa la. I maŋ a loŋ ko daafeŋolu mennu ye a loŋ ko itolu le fisaata Alla la daafeŋolu bee ti, wo le mu annabiyomoolu niŋ kiilaariyaamoolu, Alla ye wolu faŋolu fisamanteyandi ñoo ti le. Ulul azimoolu, moo luulu mennu ye a loŋ ko itolu le fisaata i tanoolu ti, wo le mu Nabiyulaahi Nuuhu alayhi salaatu wassalaamu, Nabiyulaahi Ibrahim alayhi salaatu wassalaamu, Nabiyulaahi Muusa alayhi salaatu wassalaamu, Nabiyulaahi Iisa alayhi salaatu wassalaamu, Nabiyulaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñinnu le mu moo luuloolu ti mennu ye a loŋ ko i ka i kumandi ulul azimoolu la. Wo le mu annabiyomu moo baa luuloolu mennu ye a loŋ ko itolu le fisaata i tanoolu ti. Moo moo maŋ tara itolu kono doroŋ, i si a loŋ ko itolu le fisaata i ti. Bari wo moo luuloolu fanaŋ, Alla naata tombondiroo ke i kono moo kiliŋ na meŋ ye a loŋ ko wo le fisaata i bee ti, wo le mu Muhammad ti. Sallallahu alayhi wa sallam. Saayiŋ fo ñiŋ doolu, fo wolu be ñoo hasidiyaa la wo palaasoo la le baŋ? Hani, i te ñoo hasidiyaa la le, kantu wolu laata Alla la le. Andu i ye a loŋ ne ko Alla la kiitiyo, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be Alla faŋo le buloo kono. Alla la kiitiyo maŋ tara moo bulu, a be Alla le faŋo bulu. Niŋ Alla kiitiita meŋ na, ite joŋo, i ñanta sonna a la. Wo ñaa wo ñaa Alla ye fisamanteyaa dii i fanaŋ na le, meŋ mu i taa ti. Bari Alla ye meŋ dii i tanoo la, meŋ mu Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, i maŋ Muhammadu hasidiyaa jee. I ye a loŋ ne ko Alla le ye a fisamanteyandi i ti, aduŋ Alla le ye itolu daa, ye Muhammadu daa, sallallahu alayhi wa sallam. Wo to m bee ñanta ke la wo alihaaloo ñaama. Kantu Alla ko ŋa i ye, a ka annabiyomoolu la aniŋ kiilaariyaamoolu, a be wo le ñaama fanaŋ. Alla ko: "Walakad faddalna baada annabiyina ala baadi." A ko a ye annabiyomoolu doolu fisamanteyandi doolu ti le. Wo bee mu Alla la keeroo le ti, aniŋ a la lañinoo, aniŋ a la noo, aniŋ a la kuwo. Wo to niŋ Alla ye a ke ite fanaŋ ye i tanoo je ko wo fisaata ite ti le, a loŋ ko daafeŋolu mennu ye a loŋ ko Alla la daafeŋ buuñaariŋolu meŋ mu annabiyomoolu ti, Alla ye wolu fisamanteyandi ñoo ti le, maakaŋ maŋ soto wolu teema. Ñoo kele maŋ soto i teema. Aduŋ ñoo hasidiyaa kuu maŋ soto i teema. Wo to ite ka muŋ ne hasidiyaa? A kata i ye bo hasidiyaa kono, i muru kooma. I se ñiŋ loŋ fanaŋ ko Alla, a maŋ moolu kaañaŋ duniyaa jaŋ, aduŋ hani laakira a te moolu kaañaŋ jee. Aayoo ye a fo le, a ko: "Unzur kayfa faddalna baadahum ala baad, walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila." A ko, ali a jiibee ŋa ali fisamanteyandi ñoo ti duniyaa ñaameŋ. I ye a loŋ fo ite ye fisamanteyaa meŋ je i tanoo bala i maŋ a je i faŋ bala. Alla ye a fo Alkuraani aayoo to le. A ko ŋa a jiibee, ali a jiibee doroŋ, ŋa n dammaŋolu teemoo jiibee, Alla ye n fisamanteyandi ñoo ti ñaameŋ duniyaa jaŋ. A ko, bari "walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila." Laakira, ate le ñoo daŋo be wara la darajoo to. Ate le ñoo daŋo fanaŋ be wara la fisamanteyaa to. Wo to niŋ kuu meŋ be wo ñaama, ite hadamadiŋo, hasidiyaa, kana soŋ hasidiyaa ye ke i sondomoo kono. Kana soŋ i ye hasidiyaa soto i sondomoo kono. Kana soŋ hasidiyaa ye ke feŋ ti meŋ be palaasoo soto la i sondomoo kono, ñiŋ kamma a kana i la duniyaa baluwo batandi. Kantu moo moo keta hasidoo ti, a maŋ bo i kono, a loŋ ko ite be kooma doroŋ ne. I te taa ñaato le. Ite be moolu je, i ka mennu hasidiyaa, i be wolu je la ñaato le doroŋ, ite ye i faŋo je kooma doroŋ, bataala moo ti. Laakira fanaŋ Alla ye naa i kontiboo, i kunnoo ye kuyaa. Wo to kamunta ite be i faŋo la duniyaa tiñaa la, i ye i la laakiroo fanaŋ tiñaa. Kuu lem meŋ ye a loŋ ko n se n hakiloo tu a to. Anduŋ a be siyaariŋ n na ñiŋ jamanoo kaŋ baake. A be siyaariŋ n na society kono. A be siyaariŋ n na koridaalu kono. A be siyaariŋ n na saateelu kono. A be siyaariŋ n na bankoolu kaŋ. Kuu lem meŋ ye a loŋ ko kuu ñawundiŋ baa. Niŋ i ye a jiibee, i ye a jiibee, i ye a jiibee fo a dandulaa to, i be a je la ko hadamadiŋo meŋ ka hasidiyaa ke, wo le mu Alla la kiitiyo, a ye wo le koŋ. A maŋ lafi wo la. Aduŋ Alla subhanahu wa taala, moo moo ye Alla la kiitiyo koŋ, a loŋ ko i ye Alla le koŋ, subhanahu wa taala. Moo moo ye Alla koŋ, hani moo maŋ moo ñininkaa wo taa dulaa la. Wo taa dulaa mu jahannama dimbaa dammaa le. Niŋ i ye a je i be hasidiyaa soto la, i ye Alla la kiitiyo koŋ. Niŋ i ye a je i be Alla la kiitiyo koŋ, i ye Alla le faŋo koŋ. Aduŋ niŋ i ye Alla koŋ doroŋ, ite kunnoo kuyaata le. Wo to n se n hakiloo tu hasidiyaa to. Hasidiyaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ñambuta le. Aduŋ nafaa fanaŋ te a la. Kantu ite la hasidiyaa be i sondomoo kono, wo te a tinna i ka mennu hasidiyaa wolu ye muru kooma. I be wolu je la ñaato le doroŋ. I be wolu je la ñaato le doroŋ. Wo to mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko n se n hakiloo tu jee to, ñiŋ kamma n se tanka maasiiboo la. Niŋ m maŋ hakiloo tu jee doroŋ, m be bula la maasiiboo kono. Aduŋ duniyaa baluwo, i ye duniyaa baluwo duniyaa jaŋ tooroo kono. I ye naa taa laakira fanaŋ i ye toora jee. Wo mu maasiiboo le ti meŋ ye a loŋ ko ate le warata maasiiboolu bee ti. Allamaa Alla ye n tanka hasidiyaa maasiiboo la. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Ustaas, am na solo. Topic bi dafa doy waar, ustaas, dafa bari si society bi. Dafa bari, ustaas. Kiñaan dafa sonal ñenn ñi. Te doon na loo xamante yu tey dangay gis ñoo xam ne iñaan, dañoo iñaan ba iñaan loo xam ne sax dafa jarut iñaan, dafa nécessairewut sax. Ustaas, kiñaan dem na ba nga xam ne am na ñoo xam ne dañ ko def, dañ feebar. Tey bu nit amee lu baax sax seedee nañ ko wax ne yow am nga lu baax. Tey dem na ba nga xam ne te am na ñoo xam ne man yenn saay sax soo ko tuddee sax dafaa mujjee ñàkk fayda. Loolu muy loo xam ne man si man dafaa yàq jëf. Yow tey boo iñaanee, ndax sax dinga mun a dugg àjjana? Doo mun a dugg. Doo fa mun a dugg, parce que yow sa jëf yi nga xam ne moom moo war a defaru pour nga war faa mun a dugg dafaa yàqu. Dafaa yàqu. Man si man, ustaas, kiñaan dafa mégul benn sens, parce que yow nit ki mënuloo koo añaanee ba li Yàlla wax ne lii laa am du ko am. Mënuloo ci dara. Mënuloo iñaane nit ki ba fi mu war a àgga du fa àgga. So loolu dafa doon loo xam ne si man bokk na ci gàtta xel, bokk na ci dof, bokk na ci weddi Yàlla. Bokk na daal. Bokk na ci bañ Yàlla. Waaw. Boo gisee ni nga ko bañ. Saabu de bañ Yàlla. Wala Yàlla loo bañ, Yàlla la. Comme lu tax nga nekk iñaane, comme Yàlla am na lu mu def. Wallaahi. Lu tax nga bañ loolu? Wallaahi. Boo bañee jëf Yàlla, da ngay bañ Yàlla kay. Wallaahi oustaz, dëgg la de. Boo bañee jëf Yàlla kay, da ngay bañ Yàlla. Dafa, wallaahi azim, parce que Yàlla moom jaamam ñi de. Te ku bañ Yàlla moom, moom kay safara ngay dem. Safara nga jëm de. Wallaahi oustaz, wax ko, xolu kiñaan, iñaan moom, ku ko def doo texe. Waaw, te lu rëy la, te bëri na si société bi. Nit ñi iñaan nañ, nit ñi soxor nañ. Am na nit ñoo xam ne man dama dee toog sometimes, da ngaa gis oustaz, gis nga même poster yi ci mbedd mi sax, wallaahi azim, poster yi sax da ngaa gis ku post dara pour advertise, nit romb xotti ko. Loolu mooy lan? Ak loolu lan la mun a jëriñ? Ku defar alalam, copie ko, tay ko sax, nga ne déedéet, parce que su ko tayee léegi, tey mu am sax nit ñu ñów jël ko, nga ne ko teree, xotti. Non, xol yu feebar, man xol yu feebar laa ko wax oustaz, dafa bari. Tey dangaa nekk di def lu baax, nit ak ni ngéen, lu baax loolu ngaa def mu yàqu, mu daanu. Tey damaa xool suñu Al Insaan bi start oon oustaz, loo xam ne saraxe la fii sabilillah. Nit ki am na fu mu ko war a mun a def fu bari, waaye taxawal ko, ñëw di ko def, mu am ñoo xam ne daf leen a jaral mu daanu. Yow loolu bu daanoo, ki ko def moom am na effort. Yàlla xam na xolam. Waaye tey ñim doon jëriñ, dina ko fay. Waaye ñim doon jëriñ, yow tey ñooñu ngeen soxoree. Waaye te foundation bi tamit, boo yow boo jariñoo, sa mbokk mun na mun na see jëriñu, oustaz, bu dee sax xale yi nga xam ne ay muumin lañ. Waaye tey ñaw ma foogoon ne dina ko mun, ni loolu, xol yu bon yooyu pour lan? Te yow, kooku tey loolu mu mun moom, xol bi ba def ko, yow doo ko def. Yow doo ko def. Te yow moom ñi mu ko doon defal, ñooñu dañ ko soxla, waaye daf leen a jaral. Non oustaz, soxor dafa beneen level la. Yal nañu ci Yàlla musal. Yal na Yàlla musal ñu ci xoli kiñaan. Yal nañu Yàlla musal ci weddi Yàlla. Yal nañu Yàlla musal ci ñàkk a nangu dogali Yàlla ci jaam ñi. Yal na Yàlla musal ñu ci loolu. Yàlla fóotal ñu suñu xol yi ba mu set wecc, ba nga xam ne benn soxor, benn kiñaan du ci nekk. Duñ yéenee kenn safaan. Kuñ mën a dimbale, ñu dimbale ko te Yàlla tax. Waaw, kuñ mënta dimbale itamit, ñu yéenee ko jàmm. Lii daal mooy woon topic bi tey. Oustaz, boo amee loo ci sànni, nga sànniwaat ci ba pare tàggoo. Waaw, yow kooku ñun taxu ñoo jóg, kooku taluñ ko oustaz, kooku bàyyi nañ ko Yàlla. Waaw, waaye Yàlla dina, Yàlla moom, ñoom ñëpp xam nañu mosuñ te bëgg a diineel Islam ñoom. So ñoom loolu nañ ko diilal seen Borom subhanahu wa taala. Alhamdulillah, soxna si, li nga wax, danaa sànni tuuti si soose. Waaw. Alhamdulillah rabbil alamin, comme moo ñiŋ ye meŋ fo teŋ, kuu le mu meŋ ye a loŋ ko alhamdulillah rabbil alamin, kuu kummaabaa le mu, moo si i hakiloo tu jee. Because feŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko a tooroo warata a nafaa ti. Yoo Allah subhanahu wa ta'ala, komeŋ kabiriŋ a lafita hadamadiŋolu kandandi la sila kendoo kaŋ, a ye kiilaa kii kaŋ meŋ keta na annabiyomoo ti, meŋ mu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yoo a naata muru fanaŋ a ye kitaaboo kii naŋ Muhammad kaŋ meŋ keta Alkuraanoo ti. Kuraanoo meŋ ye a loŋ ko ate le be buuñaariŋ, ate le warata Alla la kitaaboolu bee ti mennu bota saŋo maafaŋolu ka naa a la annabiyomoolu, ka naa a la kiilaariyamoolu. Yoo Alkuraanoo ñiŋ, sooroo be jee, sooroo meŋ ye a loŋ ko moolu bee se hakiloo tu a sooroo ñiŋ to, wo le mu Suratu Yusuf. Suratu Yusuf a jiita kiilaa kaŋ saŋo meŋ na, i ka a fo saŋo le ko Amul Husni, wo le mu niikuyaa saŋo. A saŋo ñiŋ koleyaata kiilaa kaŋ baake. Yoo kiilaa, hasidiyaa warata a kaŋ, tooraroolu warata a kaŋ. Yoo moolu mennu fanaŋ ye a loŋ ko i be a fee ka a faasaa, wolu doolu be bo kaŋ duniyaa, i be taa kaŋ. Yoo kiilaa niyo toorata baake wo saŋo, bari kabiriŋ Suratu Yusuf jiita a kaŋ, kabiriŋ sooroo ñiŋ foloo dulaa to fo a labaŋ dulaa to, a bee diyaamuta Suratu Yusuf la kuwolu la aniŋ a baadiŋolu. Yusuf ate mu Nabiyullah Yakub dimmaa le ti. A ye kotoolu soto le, a ye doko kiliŋ soto. A siyaata moo kiliŋ dammaa le ti jee, aniŋ meŋ bota baa kiliŋ faa kiliŋ, meŋ mu ate doomaa ti. Yo, bari ñiŋ doolu bee, wolu siyaata ate ti le. Nabiyullaahi Yakubu, ate mu Nabiyullaahi Ibrahima mamariŋo le ti. Ate faamaa mu Isihaka le ti. Ibrahima mu annabiyomoo le ti. Isihaka mu annabiyomoo le ti. Yakubu fanaŋ mu annabiyomoo le ti. Yo, a fo fayidoo, Alla ye annabiyomuyaa ke i la family to. Anduŋ ate Yakubu fanaŋ diŋolu kono, moo ñanta annabiyomuyaa soto la jee. Bari a ko Yusufu kotoolu, i bee be ñaa be looriŋ wo palaasoo, annabiyomuyaa palaasoo ñiŋ ne kaŋ. Bari i be ñinariŋ ko Alla subhanahu wa taala, kuwo be wo le bulu, kuu te Yakubu bulu, anduŋ a maŋ tara itolu fanaŋ buloo kono. Kabiriŋ Alla ye a la kiitiyo ke, Alla ye taamanseeroolu fintindi Yusufu la kuwo to kabiriŋ a dindiŋ. Nabiyullaahi Yusufu ka siiboolu je, siiboo meŋ ka a yitandi ko saama a ñanta ke la feŋ ne ti, Alla la joŋ ñimmaa le ti, a ñanta ke la Alla la waliyo le ti, a ñanta ke la Alla la annabiyomoo le ti. Bituŋ a kotoolu ye haasidiyaa soto i kono. Yusufu maŋ kuu wo kuu ke i la meŋ be a tinna i ye i baŋ a to, meŋ be a tinna i ye a jawuyaa. Bari kabiriŋ Alla ye Yusufu la kuwo laŋkenemandi i ñaa koto doroŋ, i naata haasidiyaa soto i kono. Niŋ i ye a je sooroo ñiŋ jiita, a ka moolu karandi muŋ ne la? Ko haasidiyaa, nafaa le te a la. Haasidiyaa, nafaa le te a la. Kantuŋ haasidoo be meŋ tara kaŋ, wo le mu Alla la kiitiyo, i ye kuntu wo ñaato, anduŋ wo sembe te i la. Ite sembe, i maŋ wo sembe soto puru ka kuntu Alla la kiitiyo ñaato, subhanahu wa taala. Hadamadiŋo, kabiriŋ Alla ye a sotondi a baamaa konoo kono, janniŋ a be finti la, Alla ka kiiti a la kuwolu bee la. A naata Kiilaa la hadiisoo to ko hadamadiŋo, niŋ a be a baamaa konoo kono, kabiriŋ a be a baamaa konoo kono kari 4, Alla ye lañinoo safee a kunna le. Kuu wo kuu niŋ a ñanta a soto la duniyaa, Alla ye a bee safee a kunna le. Yo, saayiŋ, ite meŋ ka moo haasidiyaa, i maŋ a loŋ ko ite tarideeta le. Kaatu Alla ye a la kiitiyo ke le janniŋ ite be i la haasidiyaa kuwolu ke la. Wo to Alla la kiitiyo tu a ñaama, i ye bula Alla la kiitiyo nooma. Niŋ ite lafita feŋ na fisamanteyaa to, i ye a je i tanoo bulu, a te ite bulu, Alla daani meŋ ye a dii a la. Tumandoo a si a dii i la, walla niŋ a maŋ a dii i la, a si a dii i diŋ na, walla a ye a dii i fee moo doo la meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ mu ite ye nafaa le ti duniyaa jaŋ, a mu i ye nafaa le ti alikiyaama loo sini. Bari kana bula moo nooma, i ye a je ko Alla ye feŋ ne dii ate la, a maŋ meŋ dii ite la, i be bula la wo nooma, i be a haasidiyaa la. Wo le naa Suuratu Yusufu jiita naŋ puru ka ke moolu ye walaadaa ti, ka ke moolu ye karaŋo ti, ka a yitandi moolu la ko haasidiyaa maŋ nafaa soto. Aduŋ i ka meŋ haasidiyaa fanaŋ, wo te a tinna a maarii ñanta futa la daameŋ, a ye daŋ jee, a ye dasa jee le, a be futa la jee. Nabiyullaahi Yusufu, i ye meŋ bee feere a kamma puru ka a faa, ka a batandi, ñiŋ kamma a kana futa a futa dulaa to, Alla ye a tanka wo bee la, kewo. I ye a joloŋ koloŋolu kono, wo bee mu saayaa le ti, a si faa noo jee le, bari Alla ye a tanka, a ye a fintindi. A ye a samba a ñanta taa la daameŋ, Egipiti, fo a ye a la kuwolu bee soto jee. Fisamanteyaa wo fisamanteyaa, kabiriŋ annabiyomuyaa fo waliyaa fo feŋ wo feŋ niŋ a ñanta a soto la, mansayaa, ñaatonkayaa, maraloo, feŋ wo feŋ aniŋ naafuloo, a ye a bee soto jee. Itolu maŋ kuu wo kuu noo jee, baawo niŋ Alla kiitiita, i te ko Alla ye ko i kiitiita meŋ na wo nteŋ, Alla be a yitandi la i la le ko ite mu nte la jondiŋ ne ti, i maŋ sembe soto puru ka nte la kiitiyo ñiŋ, ka kuntu a ñaato. Yusufu, Alla naata a ke annabiyomu ti meŋ ye a loŋ ko a naata ke hakilimaa baa ti. A naata moolu fanaŋ karandi Yusufu daajikoo la, puru ñiŋ kamma niŋ moo wo moo ye a loŋ ko i ye haasidoolu soto, ite la ñaatonkayaa walla i la palaasoo kamma walla i la buuñaa kamma moolu ka ite haasidiyaa, wo le be a tinna i fanaŋ be jawuyaa samba la i kaŋ. Hani de, Yusufu maŋ wo ke de. Kabiriŋ Alla ye Yusufu so a soofeŋo la, a naata muŋ ne ke? A la moolu ye i la feeroo bee ke, i ye a jawuyaa puru ka a faa. Ate naata muŋ ne ke? Ate ko a yemfata i ma le. A ko a yemfata i ma le. Wo to ŋà yemfa, ntolu moolu mennu ye a loŋ ko i ka haasidoolu soto, moolu ka bula i nooma ka i haasidiyaa i la fisamanteyaa kaŋ Alla ye meŋ dii i la. Ali kana i joo wo haasidoolu to. Alitolu ye yamfa i ma, ali ye i la kuwo tu Alla bulu, subhanahu wa taala, komo Yusufu ye a ke ñaameŋ. Wo le mu karantoo to Yusufu ye moolu karandi meŋ na a mantoolu to. Aniŋ kana bula Kiilaa mantoo, baawo niŋ i ye a je Alla ye sooroo ñiŋ samba naŋ Kiilaa mantoo la, Yusufu la kuwo a samba naŋ Kiilaa mantoo la puru ñiŋ kamma n se nafaa soto jee. Mennu be haasidiyaa la, i se i foño haasidiyaa la, i ka mennu fanaŋ haasidiyaa, i se a loŋ ko itolu maŋ ñaŋ na i joo la moolu to mennu ka i haasidiyaa. Iyoo, wo le mu kumakaŋo ti mbe meŋ fayi la jee, a si ke mbe ye walaadaa ti, ŋà a loŋ ko haasidiyaa, nafaa te a la. Allamaa Alla ye n tanka haasidiyaa la. Allamaa Alla kana n ke haasidoo ti. Allamaa Alla ye n ke moolu ti mennu ye a loŋ ko mbe ke la duñalaa ti Alla la kiitiyo la. Mbe ke la sonnaa ti fanaŋ Alla la sooroo la a ye meŋ dii n tanoolu la. Anduŋ fanaŋ mbe ke la muñalaa ti fanaŋ, ŋà ke sabarilaa ti fanaŋ. Tumoo meŋ na ŋà haasidoolu soto, i be n haasidiyaa kaŋ, i be n jawuyaa kaŋ, ntolu kana n joo i la. Allamaa Alla ye wo sooneeyandi n bulu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Waaw, jërëjëf oustaz, a baraka baake. Topic bi moom am na solo lool, oustaz, ak xuus nga si bu baax a baax a baax. Macha Allah. Yal nañu Yàlla musal ci xoli kiñaan, oustaz. Yal nañu Yàlla fóotal suñu xol yi ba mu set wecc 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 wecc. Lu waay am ñu yéene ko ko te xam ne Yàlla moo moom ay jaamam, mooy dogal ci ñoom lu ko neex. Wér gi yaram rek doy na alal. Waxuma laa leneen. Kon nañ leen nangu ne fii dañ fi daje, kenn indiwu fi kenn. Yàllaa fi indi ay jaamam. So ku ci nekk, Yàlla def na na nga war a mel ba pare. Kon ñun jaam yi, nangu rek mooy li ñu noppal. Ndax nangu jël na cëri bañ. Kiñaan moom dafa yàq jëf. Kiñaan dafa tax doo sant Yàlla. Te ku santut Yàlla, xawma looy sant. Kiñaan dafa indi meri Yàlla. Kiñaan dafa isi weddi Yàlla. Kiñaan dafa dog ay mbokk. Kiñaan dafa dog ay xarit. Kiñaan dafa naqaral dëkkandoo. Te loolu dara jaru ko si àddina. Loo xam ne mënuloo si dara, bàyyi ko mu mun la. Jaami Yàlla bi, indiwuloo ko fii, mënuloo ko fii jële. Joxuloo ko, mënuloo koo xañ. Binduloo ko. Kon doog nit koo xam ne danga xëy gis ko fi, xamoo lu Yàlla def si moom, nanga ko xool ni nga xam ne noonu la ko Yàlla bindi. Moo noppale. Yàlla musal ñu ci xoli kiñaan, muy lu bon. Képp ku ko def, yal na la ci Yàlla dindi, fóotal la sa xol ba nga nangu li Yàlla dogal. Ndax kiñaan challenge sa Borom la, xeex sa Borom la. Parce que moom mooy kiy dogal ci ay jaamam ne suma jaam bii lii, suma jaam bii nii lay mel, fii lay aw, lii laa ko jox. Ni ko oustaz waxee ne comme si gam àllaaxira, yawmal xiyaam sax, niveau yi du nekk benn. Kon nañ war a xam ne niveau yi waruta mën a nekk benn. Baaraam yi duñ benn. So kon nit ñi duñu benn, height yi du benn, colour yi du benn. Yàlla moo njëkk a ginaarle. Foog loolu ñu nangul ko ko. Dañ ko nangu, suñ dëkki neex, suñ jaamu Yàlla yi àgga, suñ saraxa yi àgga. Li lañ ne woon tey ñu indil leen ko, muy woon topic bu am solo, am ñu ko laajte lool. So indi nañ ko. Iñaan a ngi noonu, Yàlla nañ ci Yàlla musal te musal ci mbooleem jullit, ndax dafa lakk jëf. Al Insaan Foundation, ñun ñoo ñëwoon rek indil leen waxtaani Taxawu Daara ak xewi jamono. Di leen joxaat dig daje rek ba next week, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانية قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. إحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانية قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير.